Die Meisfersammlung. En Fabel fun Esop. Een Daagh hon die Meis sich all fersammeld un diskutierd die best Aart fer de Katz eere Attacke ferhinnre. Noh etliche Forbringunge is en Maus fun groser Reputazion un mit fiel Experienz uffgestann un hod gesaad: „Ich denke, ich hon meer en Plaan ausgedenkd, wo in de Zukunft unser Sicherheit garantiere dud, wenn der's approvierd un ferrichd. Das is, dass meer en Glockche um unser Feindin eere Hals binne solld, dass ma's heere dun schelle, wenn sie dicht kommd.“ De Plaan is mit Entusiasmus begriesd worr un es waar schun dezidierd worr, das se ferrichte, als en alte Maus uffgestann is un gesaad hod: „Ich stimme zu, dass de Plaan iwerscheen is. Awer kann ich frohe, wer dud das Glockche um de Katz eere Hals binne?“ Host du das gern geheerd un geles? Dann fergess net en Like se gewe un unnerzeichne de Kanal fer se wisse, wenn's neie Videos gebd. Bis bald.